Three, two, one, brawl! Dominating. Double knockout. Shut down.